Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ ɖo ojlɛ ogbɛsusu gege hwenu. To kan ehe ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, na ɖo nɔ la wɛn ɖagbe, kpoɖɔ na ɖo ma xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ ma nukpinkplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛlɛ ɖiɖe asisa ogbɛsusu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn na ɖo xoɖɛ na maɖoganɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tunwun to mìtɔn ayi, na ɖo ɖo mima ɖo ogbɛsusu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ na ɖo mɔ yi to gɔfla mɛ kpatakpata. Mɛyiwanna, mí mɔ jlɔjɛ bo sɔ wa ojlɛ mítɔn ogbɛ kpo ogbɛsusu gege kpo hwenu. Bɔ egbe lɔ, mí to nu ɖɔ do Jiwheyɛwhe, ewɔ he na mí jɔmiɔn etɔn kpoɖo ehe nyi fɛnu etɔn susu kpo, bɔ mí ɖo mɔ jlɛ lɔ, gigo na nyi wiwe etɔn to lɔ mɛ, to Jesu sin yinkɔ mɛ. Bɔ egbe lɔ mí na lɛ jɛ ehe nyi Ezekiɛli sin owe ta 15 ji. E nyi hihia ɖo le: Oxo Oklunɔ tɔn sɔ wa de ɖɔmɔ, visunnu gbɛtɔ tɔn, etɛwɛ atin ovɛn tɔn nyi hugan atin ɖevo? Ala vɛntin tɔn he tin to atin zunkanmɛ tɔn lɛ shɛnshɛn, be ye sɔgan yi atin etɔn na ɖo basi azɔn ɖe kpekpe? Kavi gbɛtɔ lɛ na yi ose etɔn ɖe na ɖo yi nuzannu ɖe kpekpe kpla to eji finɛ? Ɖayi e go, ye ze dlan biɔ miyɔn mɛ na naka. Miyɔn ko ɖu okpodo etɔn tɔn to awe lɛ sudo, kpoɖɔ ye sɔ fiɔ shɛnshɛn etɔn, be e nyi alenɔ na azɔn ɖe kpekpe? Ɖayi e go, hwenu e na e tin to blebu, ye ma yi ɖo basi azɔn ɖe. Nɛmunɛmu hwenɛnu miyɔn ko ɖu i va, bɔ ye fiɔ ɛ, ye na nyi yi ɖo basi azɔn ɖe? Enɛ wutu, le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ, ɖi atin ovɛn tɔn to atin zunkanmɛ tɔn lɛ shɛnshɛn, ehe nyɛn ko na hlan miyɔn na naka. Mɔ wɛ nyɛn ko jo tomɛnu Jelusalɛm tɔn lɛ do. Nyɛn na sɔ ze nukunmɛ she ɖo ye ji. Nyɛn na sɔ ze nukunmɛ she siɔn she do ye ji. Ye ko jɛgbonu yi, shigba miyɔn na ɖu ye va. Miwlɛ na sɔ nywɛn ɖɔ nyɛn wɛ Oklunɔ, hwenu e na ye ze nukunmɛ she ɖo ɖo ye ji, kpoɖɔ nyɛn na sɔ hɛn ayigba lɔ zun avɔjɛ na ye ko wa osɛnmɛjɛ ɖe wutu, wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ. Nishɛ. Bɔ to weta ehe nyi Ezekiɛli ota 15 lɔ mɛ, mí mɔ xomɛgble tlala Jiwheyɛwhe tɔn. Xomɛgble lɔ, a, e sinyɛn, bɔ gbɛtɔ nɔ kan mɛ nɔzo ɖɔ, he, ni nɔ mlɔ Jiwheyɛwhe gɛ nɔ mɔ, mɛnu wɛ sigan hɔn gan to ayigba ji? Ntoli, ni nɔ mlɔ na ɖo na mi akpajlɛ ɖo gbɔn ehe nyi weta Ezekiɛli tɔn ta 15 lɔ mɛ nu e ɖo jijɔ. Be mi ka wo nyi mɛɖe bo nyi alɔgɔtɔ na nɔzo mitɔn, abi nɔzo mitɔn sin vi ɖe to mi de, bɔ mi yi azɔn yi wa to e go, bo tɔju bo zan kwɛ nɛ. Bɔ e wa zun jlɛ ɖe, e wa lilɛ kpan nukɔn mi. Kabi e ɖe kɔ sɔn mi go, kabi e lɛ zun nu dadɔtɔ ɖo mi go, kabi e lɛ zun nu ciwawatɔ ɖo mi go. Mi mɔ ɖe nɔ vɛ gbɔn, bɔ e nɔ diɔ nukunmɛ ɖɔ, mi nɔ do gungbe ɖe ɖɔ na yi da si ɖo we ji bɔ we na srɛ mi gbeɖe ma sɔ, e ma nyi ji bibasi. Nu ɖokpo lɔ wɛ do jɔ to ehe nyi oweta Ezekiɛli tɔn ta 15 mɛ. Ntoli Jiwheyɛwhe mɔ Israɛli to baba etɔn mɛ, ni mi to nukɔn yi, mi na mɔ ɖe ɖe kunnu na fi ɖe e mɔ e ɖe e tɔn sɔn ɖo. Ɖe ye ji ye bo jo ye do nukan mɛ, ye ji Israɛli bo jo do nukan mɛ, bɔ e tin to hun mɛ kpanyawu, bɔ mɛɖe ma tin bo kpe gɔ e go, bɔ e gbɔn flɛn, bo ze, bo lawu nɛ, bo wle bo na bo tɔju kaka bɔ e hwɛn. Mi to nukɔn yi, mi na mɔ weta enɛ lɔ. Bɔ mi na mɔ lɔ mlɔ nu e Jiwheyɛwhe yi wa to Israɛli go. E zan gan akwɛ. Wanyina titengbe wɛ e zan kaka bo ylɔ ye ɖɔ vi eɖe tɔn. Bɔ yewlɛ ka lilɛ din, bo jɛ ota sɔ ɛ ji, bo jɛ yɛwhe ɖevo lɛ ɖe ji, bo jɛ nu ɖe ma na gigo Jiwheyɛwhe lɛ basi ji, kaka bɔ xomɛgble tɔn wa mli do ye go. Bɔ e ɖɔ mi na bayi na ye, bɔ e na ylɔ mi lɛ wɛ Jiweyɛwe. Wu e mi na mɔ lɔ mlɔ, Oklunɔ sin fifiɛ ma dɛn hun. Oklunɔ sin fifiɛ ma dɛn hun. Miwu gbɛtɔ ɖe tin to jlɔjɛ ehe nyi o alɛnu yɔyɔ tɔn mɛ lɛ, mi nɔ do kpɛ na Jiweyɛwe. Bɔ jɛ mɛ ɖe na ɖɔ, bɔ nawɛ ka do zɔn mɔ mi to alɛnu yɔyɔ, bɔ mi gbɛ nɔ mɔ mɛ ɖe lɛ bɔ e nɔ jiya awuvɛ ni e vɛ toli enɛ nɔ? E ma sɔ nyi Jiweyɛwe e ɖo to nu mɔkɔ bayi, nugbo e ɖɔ e na tɛnmɛ, shigba gbigbɔ ɖe wɛ tin bo to azɔn yi wa. Ntoli ni mi mɔ ɖe ye si awuvɛ lɔ ɖo, ni mi to nukɔn yi, ye si awuvɛ lɔ sɔmɔ. Ye si awuvɛ lɔ bɔ awuvɛ lɛ ma vɔ. Ni mi nyɔ otan Hitler tɔn, ɖe Hitler sɔ ava ye su do to Europe, to fi Israɛli vi lɛ, ye jiya, Ju lɛ jiya, Ju lɛ jiya. Bɔ hweɖe lɛ nti ni wa to yajiji, miwu Afrika tɔn lɛ kpɔn nɔ ɖɔ ha, abi mi ɖo kun ɖo Ju lɛ mɛ. Ehe o. E ma ɖo yi mɔ pɛpɛ, shigba gbigbɔ ɖe fun ahwan kpata mi. Ma su abaxɔ enɛ, e ma nyi nu e mɛ ɖo na biɔ. Bɔ ni mi ɖo kpikpɔn, mɛ ni na ɖi ɖɔ, Aklunɔ ɖɔ tɛgbɛ ɖɔ mi ma tin to Ezekiɛli sin jlɛ mɛ ba. Bɔ weta enɛ lɔ mɛ, e tɛ nga nyi nu bɔ mi na kplɔn ta yi ɖi o, mi wɛ tin to Jiweyɛwe sin vi tɛnmɛ egbe lɛ to alɛnu yɔyɔ mɛ. Mi nyi wana, mi nyi ɖɔ mlɔ, mi wɛ tin to Jiweyɛwe sin vi tɛnmɛ to alɛnu yɔyɔ sin hwenu ehe lɛ din. Yo kan owe ogbɛ tɔn adodo Klisti tɔn ɖo ayiha mitɔn mɛ. Bɔ mi ɖo na na sinsɛn ɖagbe. Mi ɖo na na sinsɛn ɖagbe, sinsɛn ɖagbe mitɔn ɖo na tin to hinhɔn mɛ, ɖo na tin na nugbo, ɖo na tin na adodo, ɖo na tin na wanyina, ɖo na tin na jona. Bɔ ayi mi nɔ mi mɔ to jlɛ lɛ mɛ ni akun ɖe lɛ mɛ tin, ye ɖo wɛn ɖagbe la mɔkɔ ma. Shigba adodo ɖokpo ma tin to flɛn. Nugbo ɖokpo ma tin to flɛn. Fi ye na gbɔn na kplɔ kwɛ sɔn akpo mɛ na mɛ lɛ, bo na ku hanglan, bo na tɔn to ehe nukpɔn ji, bɔ mɛ ya mɔ ɖɔ hɛn ye to azɔn wa. Bɔ ni a yi kpɔn nuglɔ, a mɔ ɖɔ ye ma nuɖe wa. Mɔ ye to eɖe lɛ de dɔ ɖo nɛ, yɛwenɔ to yi agunvi dɔ, nu makan makan lɛ ɖo jijɔ. Bɔ e ze eɖe bo mli ta yi na ta yi ɖi koli na lɛgba. Bɔ lɛgba se bo yi bo to nukun flɛ na ye mɔkɔ bɔ ye to nukun bibia enɛ mɛ. Bɔ mɛ ɖe na ɖɔ, bɔ nawɛ mi sigan bayi gbɔn bɔ mi ma ɖo tɔn jɛ Ezekiɛli sin omɛ sin jlɛ enɛ lɛ mɛ? Miwu lɛ ma sɔ tin to ha enɛ mɛ. Ni a ɖo gbigbɔ Klunɔ tɔn nugbo hɛn, mi ɖo na nyɔ ɖɔ mi tin na Jiweyɛwe. Ntoli e wa jɛ jlɛ ɖe, Ezekiɛli sin jlɛ hwenu mɛ, Israɛli vi jlɛ hwenu tɔn lɛ, ye mɔ ɖɔ e ma sɔ tin na Jiweyɛwe, Jiweyɛwe ma sɔ tin nɛ mi ba. Nu e jlo mi wɛ mi na bayi. Wɛ mi wɛ to alɛnu yɔyɔ bo to Jiweyɛwe sin vi nyi egbe lɛ, mi ma ɖo na jo miɖe na nu mɔkɔ. Nugbo ɖɔ agbasa nɔ a cite nu e lɛ do mi lɛ, e nɔ a jan dɔn mi, shigba mi hɛn mi na ɖɔ xo na. Kɛ agbasa, abɔɛ nɔ ni tin to Jesu sin nkɔ mɛ. A ma tin na ɖe we. Ye omɛ ye hwlɛn we, e xɔ akwɛ titengbe, bɔ a ma gan wa nu e jlo we eya. Kɔ bi akun mɛ to Jesu sin nkɔ mɛ. Bɔ ni e ɖɔ xo enɛ na nugbo le to nugbo, alindɔn nɔ se, agbasa nɔ se bo nɔ hwihwɛ, bɔ gbigbɔ Klunɔ tɔn nɔ yi tɛnmɛ. Bɔ ma ɖo ɖɔ xo sukpɔ do gbɔn oweta he lɔ, he ma ɖo akpa, ehe yin owefɔ vovo can tɔn ge wɛ ɖo. Jiweyɛwe to nukun ɖo sɔn mi ɖe na sinsɛn ɖagbe. Ntoli mi ma tin na miɖe titi. Nugbo ɖɔ e da mi wa ayigba ji fi, shigba e da mi na gigo eɖe tɔn kpodo ayajijɛ etɔn kpo. Wɛ mi na mɔ ɖɔ jlɛ ɖe mɛ mi ti te din, mɛ ɖe to ogbe ɖe se sɔn olɔn mɛ lɛ, ye nɔ ɖiɖɔ etɛ wɛ ye hɛn we wa ayigba ji na. Be gbɛtɔ ɖo wa nu e wutu ye ze do ayigba ji? Wɛ mɛ ɖokpokpo ɖo na yi azɔn yi wa nu e wutu ye hɛn mi wa ayigba ji. Mi ɖo na yi azɔn lɔ yi wa. Mi ma kpɔn ɖɔ han ce lɔ ɖo siɛ, na ka din kwɛ ma, na ka ɖu nu ma, bɔ e ka na ylɔ we na nuɖe. Boya ye ylɔ ye na ɖakpatɔ, bɔ hwenu a to ɖakpa, a to wɛn ɖagbe la na mɛ a ɖakpa na, abi ɖablatɔ, bɔ hwenu a ɖabla, a to wɛn ɖagbe la na mɛ ɖe a to ɖabla, be a to azɔn lɔ go. Ntoli mi mɛ kpo kpakpata egbe wɛ, mi wɛ ye ylɔ na wɛn ɖagbe lila lɔ. Nugbo ɖɔ ye ylɔ mɛ ɖe lɛ na ɖo yi wa to kle kpo zan kpo, bɔ ye lɛ azɔn ehe yin ayihɔn tɔn ye na ɖu, ye na yi wa azɔn, e ma sɔ kan ye ba. Nuɖe ni na he agunvi lɛ hɛn wa wɛ ye na yin nuɖuɖu yetɔn. Shigba mɛ ɖe ye ma ɖe na azɔn lɔ, yovo ylɔ ɖɔ à plein temps, bɔ ye lɛ da yi ɖi nyɛ ɖɔhun lɛ mɔ wo to à plein temps. Nɔ ɖɔ ye xo lɔ mɔ sɔ yi azɔn ce yi wa. Ma gan do godo oxo gbɛ tɔn lɔ. Bɔ fi ɖe n ɖo na zan na sinsɛn ɖagbe te, n ɖo na na sinsɛn lɔ. Ma gan do yo godo he o. Mɔ ma sɔ gan kan jɛ hinhɔn titi ce ji. Ntoli oxo Klunɔ tɔn ɖɔ mɔ, e ma yin, ce n'est pas par la force ni par la puissance, mais c'est par mon esprit. Gbigbɔ Klunɔ tɔn wɛ. Bɔ gbigbɔ lɔ mi nɔ to vivɛ ɖɔ jale gɔ alɔ na mi. Gɔ alɔ na mi. Aɖike mi nɔ ayigba ji fi bo yi tata blo. Nu e wutu Jiwheyɛwhe hɛn mi wa fi, hɛn mi wa lɔ, na mi alɔgɔ ma wa. Ni ma hwe ɖe kpekpe blo. Na gigo Jiwheyɛwhe tɔn kɛɖɛ. E mɛ na gigo ce, e mɛ na gigo hwɛndo ce tɔn, gigo Jiwheyɛwhe tɔn kɛɖɛ. E ma sɔ yin na gigo akun ɖe tɔn, gigo Jiwheyɛwhe tɔn kɛɖɛ. Bɔ ni mi na ɖo hwesin na, mi ma xo lɔ ɖo akpa awe, akpa titan, mi ɖɔ ɖɔ etɛ wutu wɛ axo ye mɔ xomɛgble nɛ sɔn Jiwheyɛwhe si, bɔ mi ɖe ta na ɖɔ mɔ yi wa vɛ toli. Ye ma sɔ nɔ gbeji na Jiwheyɛwhe, ye ɖe yɛwhe ɖevo ɖe. Bɔ mi wu lɛ to egbe din, mi wo ɖɔ kpɔn ɖɔ mɔ yɛwhe tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ tin to ayiha gbɛtɔ lɛ tɔn mɛ. Bɔ yi nɔ do kpɔn, bo nɔ do tali ayi na we, nu e ko ahu tɛnmɛ na, bo hu jlɛ na, na jlɛ susu e gan ta yi ɖi yɛwhe na we. Bɔ mi ɖɔ mi wo e tin to ojlɛ he yin alɛnu yɔyɔ tɔn lɛ, nu enɛ lɛ ma ɖo na mɔ tɛnmɛ to mi mɛ. E ma yin gbɔn kiklo mi wo lɛ sɔ susu tɔn dali, shigba mi na do alɔgɔ gbigbɔ we tɔn biɔ, bɔ jlɛ ɖo kpokpo mɛ, nu lilɛ mitɔn ɖo na yin na ɖo na sinsɛn na gigo Jiwheyɛwhe tɔn. Akpa awetɔ lɔ mɛ nɛ mi do bibiɔ alukpo lɔ nɛ. Ntoli mi ma tin na mi ɖe, Mawu hɛn mi wa ayigba ji fi na gigo etɔn akan soso. Mi gbɔ mi ni xo ɖɛ, papa, mi xo ɖɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Na a ni gɔ alɔ na mi. Mi wo e tin to ojlɛ alɛnu yɔyɔ tɔn mɛ. Na mi sigan do na sinsɛn ɖagbe. Na mi sigan do yi wa nu e wutu a hɛn mi wa ayigba ji fi, papa. Aɖike mi nɔ ayigba ji fi bo gbɔ agba azɔn ɖagbe he wutu a hɛn mi wa blo, a ɖɔ mɔ, zɛgɛ mitɔn fuɖa, e ma kpɛn kpalikpali. Mɛ ɖe yi ɖo kɔ, e ma kpɛn mɛ lɔ. A ntoli yɛ a nyɔ xomɛ bo fa xomɛ. N xo ɖɛ na ni gɔ alɔ na mi. Mi ni kan ze zɛgɛ towe he fuɖa ɖo kɔ mitɔn. Nu ayi ɖo kpokpo mitɔn lɛ na, mi ni gan yi wa na gigo Jiwheyɛwhe tɔn kɛɖɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Na ɖu, na nu, na gba xɔ, na dasu. Nu enɛ lɛ aɖike hɛn mi tɔn sɔn e he nyi jlo kpikpe towe mɛ blo, baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ. E wa jɛ jlɛ ɖe Israɛli vi lɛ, ye tɔn sɔn jlo kpikpe towe mɛ, bo kpa yɛwhe ɖevo, bo li ta yi na ɖevo. Ah, ma santo los kinta pale ba. N xo ɖɛ jale, aɖike mi we tin to Jiwheyɛwhe mɛ, to Klisti Jesu mɛ, to alɛnu yɔyɔ mɛ, aɖike mi numɔnkɔ nyi bayitɔ blo, aɖike mi numɔnkɔ nyi mɔtɔ blo to Jesu sin yinkɔ mɛ. Boya nɔvi ɖe, mlaxo ɖe, mɛ ɖe tin to Klisti mɛ, bo gbɛ tin to alɔ mɔnkɔ ji, bo tin do yɛwhe etɔn to ayiha etɔn mɛ, bo gbɛ tin afɔ ɖo gbe to jɛ Klisti mɛ. Ah, lɛblanu towe ni dɔn mɛ mɔnkɔ wa, alɔ towe, gangan towe, ni dɔn mɛ mɔnkɔ wa de we, ni lɛkɔ wa de we, na ni klɔ ayiha etɔn we, na ni lɛ we, na ni wɛn kan nyina kan lɛ sɔn gbɛzan mɛ mɔnkɔ tɔn mɛ, na gigo towe akan soso kɛɖɛ. E cɛ ɖo mɔ, baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ mɛ xo ɖɛ lɔ te, ni shɛ, ni shɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Bɔ a ka do gbe ce se le, bɔ mi ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mlɔ, e to taji na gbɛtɔ ni na sinsɛn ɖagbe, e to taji na mi ni wa nu e wutu Jiwheyɛwhe hɛn mi wa ayigba ji fi, bɔ mi ɖɔ e mɛ hinhɔn mitɔn adavo gbigbɔ Oklunɔ tɔn wɛ sigan gɔ alɔ na mi, bɔ mi mɔ ɖɔ ni gbigbɔ Oklunɔ tɔn ɖo gɔ alɔ na mi, mi na ɖo ɖo Klisti wɛ, ɖo Klisti wɛ na mi gbigbɔ Oklunɔ tɔn, ogbɛ Jiwheyɛwhe tɔn e ko tin to mi mɛ. Shigba na e na ɖo tɔn bo tɔn kun na gigo Jiwheyɛwhe tɔn, mi ɖo na yi Klisti wɛ. Ni yɛ mɛ ɖe to gbe ce se, wa mɔ ɖo Klisti kpikpe lɔ to nugbo mɛ, din bo biɔ xɔ mɛ we jai bo daxɔ ayrɔ bo, e ɖɔ mɛ ɖe kpe we daxɔ ayrɔ mi, mi na se, e ya daxɔ ayrɔ nugbo, amɔ ɖo azan e na jɛ nukɔn na we ɖe kpo lɛ, ɖe na xo do lɛ, e na ɖe mɛ ɖe ɖa ali o towe ji, e na kɔkɔ na we, a na jɛ agun ɖagbe mɛ, fi a lɛ yɛwhe sin te, fi a ɖu xo gbɛ tɔn te, na ɖo sigan do hwɛn to gbigbɔ mɛ, bɔ e na sɔ nyi bibasi na gigo Jiwheyɛwhe tɔn akan soso to Jesu sin yinkɔ mɛ. N xo ɖɛ ɖo a ma ku do mɔ, a na mɔ Klisti Jesu sin hwlɛngan, bo na sɔ na sinsɛn he nyi nu e wutu ye hɛn wa ayigba ji fi, a na wa na gigo Jiwheyɛwhe tɔn tɔn wutu. Mi yi wana ma sɔ yi nukɔn to mima he lɔ mɛ. Mi yi n ɖɔ do ce, bo sɔ yi n ɖɔ do mɛ hwlɛngantɔ Klisti Jesu tɔn. E sɔ yi hweɖevonu to jlɛ mitɔn ogbɛ kpo gbɛsu ge kpo mɛ. E ɖavɔ.